Rahajeng semeton, dumogi kénak rahayu bagia, sukses ring segala bidang sinareng sami. Inggih, Jik Déwa perjelas punika cerita Bapak sané wau kénten. Nggih, riantukan ring audio CCTV punika minab kirang jelas kénten. Nah, kadadosané dumun punika ragané madué permata. Permatané punika bangsing kénten, bangsing kresna punika utawi sering dikenal mirah kresna kénten. Nah, punika Jik Déwa sané nyangkok kénten, cangkokné punika handmade nganggén perak 925, ampun kénten motif cakrawaka kénten. Nah, kadadosané wau saking cerita Bapak punika wénten kejadian unik termasuk aneh puniki kénten. Nah, dadosné ragané punika ring genah, ring banjar ragané kénten. Ragané mangkin kajudi punika, istilahné dados pengentar utawi napi kénten. Nah, sakémaon punika wénten minab beberapa pihak yang tidak setuju, kémaon ragané punika memiliki kemampuan di bidang nika, akhirnya ragané kayun ngayah kénten. Nah, sampun kénten, nah, sujatinné punika sampun wénten cihna-cihna yang agak ganjal punika dirasakan kénten. Nah, nika sampun pada suatu ketika ragané ngayah mapamit punika saking yadnya kénten. Ragané rauh ring rumah punika jagi masiram ngembus cincinné punika wau genah punika ring lantai, jag makeplak nika cincinné dados serpihan punika, termasuk cangkok perakné dados serpihan, permatané punika dados serpihan kénten. Nika punang ké ragané genah ring kertas, kertas sejepun punika kénten. Nah, karena ragané punika, napi wastané, nembé ngeniang fenomena sakadi puniki, tangkilanga punika ka griya kénten. Nah, ring griya punika niki ngesang antuk, napi wastané, wénten paica korék punika, jag kate punika api ya kénten. Nah, nika sampun paica saking griya. Nah, syukur wénten cincinné nika kénten sané masoca bangsing kresna utawi mirah kresna. Yén tan kénten jeg sampun ragané kocap keni punika kénten. Nah, minab wénten sané nénten seneng punika ring wewidangan ragané ngayah kénten, riantukan puniki ragané mangkin dipercaya kénten, ditunjuk punika sebagai pangayah ring genahé nika kénten. Nah, puniki semeton nggih, Jik Déwa sering matur, ketika kepercayaan dan keyakinan punika ada pada sebuah benda alam, nikilah yang terjadi kénten. Percaya ndak percaya niki, yén semeton percaya dados punika, yén tan percaya taler nénten napi. Niki wau Jik Déwa matur wantah berdasarkan pengalaman yang dialami oleh salah satu punika semeton sané sampun rauh ka toko kénten. Yén mangkin rereh secara logika semeton, ampura, perak punika dasarné nak lemet punika, ngalas nika semeton. Perak 925 punika campurannya kidik kénten. Kadi rasa punika yén nyantos pecah belah, bencar punika dados serpihan, kecil pisan punika kemungkinan riantukan nika lemes. Sampun kénten, ngalas nika kénten. Tios punika yén nika Jik Déwa sakadi baja nika tios kan, nika ngering nika kemungkinan bisa jadi serpihan. Yén perak puniki tios semeton, ngalas punika kénten. Tan mungkin rasané bencar dados serpihan. Pun kénten socané bangsing nika mirah kresna. Bangsing mirah kresna punika dasarné black sapphire nika. Jik Déwa sané nyangkokang permata puniki ring tukang, Jik Déwa ampun cingak langsung kualitasnya becik pisan punika kénten. Yén bangsing black sapphire punika kekerasan 8 sampai 10 Mohs nika kecil sekali kemungkinan nyantos makeplak bencar punika kecuali ada memang, napi wastané, perlakuan khusus punika sakadi mencak secara spesial nganggén alat khusus nika bisa bencar, tapi niki nak wantah magenah manten ring lantai nika makepluk kénten. Tan ulung niki magenah kénten. Permatané dados serpihan taler, cangkokné dados serpihan kénten. Nah, nika sampun paica saking griya, istilahnya syukur artinya wénten soca utawi cincin puniki, yén tan kénten sampun ragané nika keni kénten. Nah, nika adalah salah satu bentuk di mana benda alam punika mampu melindungi pemiliknya ketika ada kepercayaan dan juga keyakinan kénten. Nah, niki sané sering Jik Déwa matur kénten. Yén sampun tan percaya lan tan yakin sareng benda alam, sampun-sampun berharap lebih napi-napi kénten. Kanggéang wantah anggén aksesoris kénten. Nah, taler Jik Déwa sering matur kawigunan benda alam punika iraga nak tan mrasidayang memutlakkan kénten. Tan mrasidayang punika, bisa jadi sakadi wau yén rereh ring bacakan Kresna Dana kénten. Makéh punika kawigunannyané, napi wastané, anggén ring kawibawan, anggén mayoga kénten, haluslah punika kawigunan. Wénten sané kawigunané bentuk perlindung punika wénten bacakan Kresna Dana payudan kénten. Nika memang anggén perang kénten. Kémaon ciri dari mirah sané anggén kén Bapak puniki tan punika Kresna Dana payudan. Nika wantah Kresna Dana sané lumrah, cicirén warna selem, makliah putih, bawané masemu gadang kénten. Nika manten cirinné kénten. Nah, tetapi nika bisa berfungsi juga sebagai pelindung pemakainya kénten. Riantukan wénten kepercayaan, keyakinan dan mungkin juga kecocokan punika sareng sané nganggén kénten. Nggih. Nah, puniki cerita langsung saking Bapak punika, yén semeton jagi percaya dados, yén tan percaya tan punapi kénten. Jik Déwa wantah menceritakan kembali bahwa sakadi niki kawéntenan benda alam yang dipercaya dari dulu punika wénten taler sané kantun merasakan dari segi kegunaan secara niskalanya kénten. Nah, nika semeton wantah sapunika Jik Déwa matur, Jik Déwa nunas sinampura yéning Jik Déwa wénten iwang, untat Jik Déwa antuk ngaturang parama suksema. Rahayu, rahayu.